रावजी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल में म्हारा सभी प्रेमी मित्रों रो घणे मान सूं हार्दिक स्वागत है सा। और म्हारा सभी हेताळू दोस्तां ने मेलाणा गौतम चंद राव री तरफ सूं घणा घणा राम राम सा, जय माताजी री, नूण प्रणाम, जय रघुनाथ जी री और जय जसनाथ जी री सा। तो दोस्तों, रावजी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल माथे आप रोजाना ही नित नई अच्छी अच्छी ज्ञान री बातां सुणो और जो भी नया सदस्य हो वे चैनल ने सब्सक्राइब करजो सा। आपरो एक एक सब्सक्राइब म्हारे वास्ते बहुत ही अनमोल वे हुकम। इण वास्ते आप कृपा कर और रावजी ज्ञान गंगा स्टूडियो चैनल ने आप तन, मन और दिल हूं सपोर्ट करजो सा। अब सुनो, आपरे सामी एक बहुत ही अच्छी ज्ञान री बात है दोस्तों। आज जकी बात आपने मैं सुना रिया, तो इण बात रो अर्थ ओ है दोस्तों के जो अपने हिंदू सनातन धर्म रे मायने जो भी लोग चाहे स्त्री है, चाहे पुरुष है, आपरे हाथ हूं, पांच पेरवां हूं, सच्चे मन हूं जो पुण्य करे है, धर्म पुन, गायां ने चारो देणो और कबूतरां ने, चिड़ियां ने चूण देणो और भूखे प्यासा ने भोजन कराणो और मंदिर में, धर्मशाला में, प्याऊ में तन मन हूं सहयोग करणो, तो पुन री जड़ हरी हुया करे। और पुन री जड़ पताल में वे है, तो अपनी मारवाड़ी भाषा में पुन कहवा, यूं के लिखत में आवे पुण्य। तो दोस्तों, जो हाथ हूं पुण्य करियोड़ो है, बो कदे एलो नी जाया करे। भगवान रे घरे देर है, पर अंधेर नी है। आदमी अच्छा कर्म करे तो समय अनुसार बिने अच्छा कर्मां रो अच्छो फल इज मिले, और बुरा कर्म करे तो बो समय आवता ही भगवान रे घरे न्याय है। बुरा कर्म आळा ने तो बे इणी जन्म रे मायने बुरा कर्म भोगणा पड़े। तो इण माथे, एक धर्म और पुन माथे आ बात है, जो म्हारा सभी मित्र ध्यानपूर्वक सुनजो सा और आगे दूसरां रे भी शेयर करजो। अब मुलेश जी, एक समय री बात है। अच्छा। आपने केवूं के एक पदमसर नाम रो एक मोटो नगर बनियोड़ो। अच्छा। अब उण पदमसर नगरी रे मायने कम से कम 1000 घर री बस्ती। अच्छा। अब इण गांव रे चौवटे रे बिचे मुलेश जी, बहुत ही एक बड़ो है जको गांव रा मिलन चबूतरो बनाई दियो है। कबूड़ा और चिड़िया मोरिया रे वास्ते चुगो चुगने वास्ते भाई ऊंचो थको एक चबूतरो बनाई दियो। अच्छा। और के भाई, आपां धर्म और पुन करने वास्ते चिड़ी, कमेड़ी, मोरिया जो पक्षी पंखेरू है। अच्छा। तो इण पक्षियां ने आपां जो चुगो देवां, अर समतल जमीन माथे हुवे, तो बेचारा कई कई पक्षी, मोर है तो ये अपलंग है, एकदम उड़ीजे कोनी। अच्छा। कबूतर है तो ओ एकदम विश्वासी है। अच्छा। तो ओ मगन होइन चुगो चुगे, उण टाइम में कोई मिन्नी के कुत्तो आवे तो है जको बेचारा उण पक्षी रे मायने घात कर। अरे। तो मुलेश जी, गांव रा क्यो रे भाई, कम से कम नी वे तो 8-9 फुट ऊंची हाइट रो बढ़िया आपां चबूतरो बनाई दो। अर बहुत ही बड़ी साइज रे माई बनाई दो, जको गांव रा कितो ही चुगो लाई, तो ई है जको कम पड़े कोये। अब देखो, उण गांव रे चौवटे में मुलेश जी, बो बढ़िया है जको कबूड़ां रो चांतरो बनाई दियो है। हाँ। और जो आपरी श्रद्धा सेती, के नी भाई, राजा रो तो दान और प्रजा रो सुनमान। हाँ। तो जेड़ी जिणी भाई के घर री उणरो पावर है, बिण हिसाब हूं बे बठे चिड़ियां रे रोजीना ही चुगो लावे। हाँ। अर पहली मुलेश जी काळ कसुंबा घणा पड़ता, के नी के भाई हमें सुविधा है, गाड़ियां न मोटरां न लाइटां न फैक्ट्रियां न कल कारखाना है तो हमें बढ़िया है। हाँ। और पहली तो सिर्फ एक खेती माथे निर्भर होता। हाँ। और कई लोग है जको बिणज बोपार छोटो मोटो करता, और कठई जे 100 कोस जाणो होतो तो ही बाने 5-7 दिन पहला बे उठे पहुंचता कोई नी। हाँ। अब देखो आपने केवूं, हजारों कोस हूं कोई चीज लाणी वे, तो शाम रा दिन बदिये जको उठूं उणे साधन रे माई, विमान में लोड करे, अर सुबह दिन उगे हूं पहली 1000 कोस माथे माल लाई परोन हाजर कर। तो अब कांई, विज्ञान रो युग है और कला ज्यादा है, पहली बळ ज्यादा हो और कला नहीं ही। हाँ सा। अब मुलेश जी, देखो के 1.25 मण सुबह और 1.25 मण श्याम रा, सेठ उत्तमी चंद जी नाम रा। हाँ सा। अब बारे सेठ और सेठानी दोनों बात करी। अर सेठ जी देन बोलिया, सेठानी जी, के आदमी रे सात जन्म री लागे है। हाँ सा। और इण जन्म में तो आपां कदेई बेता कीड़ी ने ही दखल दी कोई नी। हाँ सा। और धन माया री तो अपने कोई बात री कमी है कोई नहीं। पण भगवान देखो एक केड़ी कमी राखी, जको आपणे कोई लड़को के लड़की एक ही संतान दियो कोई नहीं। अर जे आपणे भगवान एक लड़की देवता तो ही आपां जाणता, बिने देख देखन राजी होता। हाँ सा। अर लोग दुनिया ही कहती रे भाई, आ बाई है जको सेठ उत्तमी चंद जी री बेटी है। हाँ सा। पण राम जी री कांई कुदरत हुई है, जको भगवान तो अपने पीढ़ी रो इणी जागा तालो लगाई दियो है। अब यूं करो के सेठानी जी, दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया न छोड़िए भाई, जब लग घट में प्राण। हाँ सा। तो अपने हिंदू सनातन धर्म में दया सबसे बड़ी चीज वे है। हाँ। और आदमी रे हृदय में दया होनी चाहिए। हाँ सा। और दया धर्म होई तो बो अपने आप ही बिणी प्रकृतियां भी अच्छी रही, राम जी रो नाम लेई, और गुरुजन है, माता पिता री है जको आज्ञा रो पालन करी। हाँ सा। अब सेठ जी देन बोलिया, सेठण जी, रोजीना रो आपां 1.25 मण चूण है जको पक्षियां ने देवणो हरू कर। हाँ। अब बिण हूं पेला तो कांई है के आप है जको एक चरूड़ो हो, एड़ो 4-5 सेर रो, बो जवार बाजरी रो भेळियो करियोड़ो। हाँ सा। अर सुबह बेगा बेगा जान सेठ जी आपरे हाथ हूं चुगो देवता। हाँ सा। और उण बाद में सेठ जी बात करी, ओ सेठण जी, घणी गई रे थोड़ी रही रे, जिण मूं ही छिन छिन जाय। हाँ सा। और अबे 55 साल हूं ऊपर ढळगा, हमें अपणे है जको बेटा बेटी री आशा मिटगी है। तो हमें आ इत्ती माया है, अर पछे राजा ऑर्डर देई के आ माया है जको भाई सारी, सेठ सेठानी जाता रिया, अर अब अपणे कब्जे में ले लो, अर या सार्वजनिक कर देई, पण धर्म रे माई आ काम आवे कोये नहीं। अर आपां खुद बैठा हां, दीसता नेणां न हालता गोडां, अर आ लाखों रुपया री माया, अर जे आपां धर्म रे मायने काम में लेवां, तो आपणे आगे रो ही मार्ग है जको स्याप रेई, अर लारे दुनिया ही है जको आपणे याद करी के वा रे धर्मी सेठ, वा रे धर्मी सेठ भाई, हाथ हूं घणो ही धर्म करियो, अर धर्म पुन दखिनूं तो कमी राखी कोई नहीं। अर पछे ही आ माया लोग खाई, नितरी आपणे हाथूं ओ एक परमार्थ कर दां, जको भगवान रे घरे आपणे ठोड़ मिल जाई। अब मुलेश जी, 1.25 मण चुगो रोज रो है जको सेठ नेम बांध लियो के भाई सेठणी, आपां है जको कुल्लो दातणी बाद में करणो, अर पहली है जको दो बढ़िया अच्छा मोटा मोटा कोई एड़ा गांठड़ बांध परा, के वो एकला सेठ हूं तो 1.25 मण ऊंचे कोनी। हाँ सा। अब सुबह उठता ही सेठ और सेठाणी अर माचे हूं नीचो पग देता ही पहलो काम ओ करे। हाँ सा। अब दोई धणी धणियाणी पायली, पहला तोल है, कांटा न बीजा न एड़ा होता कोनी, कैलकुलेटर न तो। हाँ सा। अब पायली रे माप हूं 1.25 मण माप परो, अर बाजरी न जवार रो भेळियो करियोड़ो जको लिजाइन उण चबूतरे रे माथे एकदम आराम हूं खिंडाई दियो है। अब पक्षी पंखेरू मुलेश जी, दुनिया भर रा, नेड़ा नेड़ा गांवां रा पक्षी बठे आवण लागा। हाँ सा। अब सारा पक्षी चुगो चुगे, अर गांव रा के, वा रे सेठ उत्तमी चंद जी, वा रे सेठ उत्तमी चंद जी। हाँ सा। अर यूं तो भाई राजा ही रेवे घणा इण नगरी में, पण इतो ओ चुगो रोजीना राजा हूं ई दरीजे कोये नहीं। अब यूं करता करता अर बातां रा दिन बेगा ही जावे न 12 महीना है जको बदीतमान होये गया है। अब मुलेश जी, 12 महीना हुया न अठीनूं कांई करियो के सेठां रे पाटां री हाल, पड़वा, झूंपड़ा, पहली ए ही मकान होता। हाँ। अर RCC न चीणां रा न बीजा न मकान होता कोनी। हाँ। अर चिरमट ने खड्डी न होता कोनी। अर पहला तो है जको भाई मुड़ रे माई चुणता, अर गोबर हूं नीपन बे है जको पाटां री हाल बनाय देवता। अब सेठां रे है बढ़िया एक है जको पड़वो न एक आगे छपरो बनायोड़ो। हाँ सा। बिण छपरे रे माई मुलेश जी, एक चिड़ी है जको आपरा अंडा देय दिया है। अब चिड़ो न चिड़ी रेवे, अर चिड़ी जिण टेम में प्रसव रो टेम आयो, उण टेम में बे आपरा इंडा दिया है। हाँ सा। तो देखो, ओई एक माँ रो जीव है मुलेश जी। हाँ सा। के मनुष्य शरीर में तो माँ देखे, म्हारे बेटे रो लाड राखूं, बढ़िया अच्छी अच्छी चीजां खाड़ूं, घी खाड़ूं, जको बढ़िया बलवान मोटियार बणी, अर पछे बेटो मोटियार होई जणा आपणे कमान देई। हाँ सा। अर बेटे ने परणावां, जणा बींदणी आई, जको बुढ़ापा में आपां री सेवा करी, जणा मानखा देई में तो ओ स्वार्थ होया करे है। हाँ सा। पण अब एक पक्षी पंखेरू चिड़ी है, जको जे उण टाइम रे मायने बिने बे घोंसलो बनायोड़ो वे माळो, अर बिण कने कोई हांप लेटियो आईगो वे, तो बिणो कितो जीव दुख पावे है। हाँ सा। के भाई, अठे म्हारा ईंडा है, एक बच्चा है, जकना बा चिड़ी चूं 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 कर कर, अर मन में कळपे, हे भगवान, म्हारा बच्चियां ने बचाजे, अर ओ सर्प आयो जको म्हारा बच्चियां ने है ज्यूं ज्यूं गिट। जाई। तो म्हारो जीव हुवे है, अर माँ जेड़ो हेज संसार में कोई दूजो हुवे कोई नहीं। अब मुलेश जी, बिन बे चिड़ी रा अंडा हा नी दियोड़ा। हाँ। अब बे 20 दिनों, 25 दिनों बा अवधि वे बिने हिसाब हूँ बे अंडा पाका है। हाँ सा। अर अंडा पाकतो ही देखो, एक वो छोटो पक्षी वे, पण कितो समझे है। हाँ सा। अब आ है जको चिड़ी बे अंडा फोड़ परा, अर बे चूचा मायनूं वे छटछटाक बचिया है जको बारे निकल गया है। अब वा बचिया ने लाई लाई, लाई लाई ने एक-एक दाणो बे गाँव हूँ बिन चबूतरा माथूं लावे। हाँ सा। अर चुगावे है, अर यूं करता-करता बे 15-20 दिन रा बचिया होय गया है। अब अठीनूं तो बे बचिया दोई है जको माळे रे माई बैठा है। हाँ सा। अर सेठ और सेठाणी उण छपरे रे माई बैठा, बैसाख रो महीनो, तावड़ो पड़तो हो। हाँ सा। सेठ-सेठाणी मुलेश जी बात करी, सेठाणी कयो, सेठां, ओ हमें 1.25 मण आपां पक्षियां ने चुगो देवां हाँ। हाँ सा। अर जे भगवान प्रसन्न होई परो न आपां ने एक पुत्र दे दियो वे, तो आपां रोजीना रो 5 मण है जको चुगो हरू करां। ए हाँ। पण देखो, वा रे भगवान, वा रे ईश्वर, थारे घरे काई कमी है? हाँ सा। अरे धींगा ने देवे धान, रांका सूं ई रूठो फिरे, अरे थारे पासे नहीं परधान, थने कुण समझावे सांवरा? अरे सा। जठे रहणे री है जको जागा नहीं, अर पालन-पोषण करणे वास्ते घर में अनाज नहीं, बिने एक-एक दर्जन टाबर होयोड़ा। हाँ सा। अर खुले ताल रे माई बैठा, घर रे माई हकरो मकान ही बणायोड़ो नहीं। हाँ सा। रोड रे कने तंबूड़ी ताणियोड़ा बैठा, बांरे मुलेश जी, बिना छईस ताई 10-10, 12-12 टाबर होये। अरे। तो बा कह नी के भाई चुतर नार, भगतण नार बा है जको पूत ने तरसे, पण तोई है जको राम जी बिन हामी झांके कोई है नहीं। पण केवे नी भाई, पुन री जड़ हरी हुवे है। हाँ सा। अब बे बचिया बा बात हुणी सेठ-सेठाणी री। अर सेठ जी देखन बोलिया, सेठाणी जी, आपां धर्म करां हाँ, रोज रो 1.25 मण चुगो देवां हाँ। अर हमें माया भेळी करणा काई फायदो है? अर रोजीना ओ चुगो देवां तो कठे न कठे आपणे जीव रे वो काम आय। आय। अर बे बचिया दोई आपस में बात करी, आ रा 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 रा, वा रे भगवान, वा रे ईश्वर, एड़ो दयावान धर्मी सेठ, अर रोजीना 1.25 मण चुगो देवे न बिनो आपां अंजळ करां हाँ। हाँ सा। अर देखो थे, सेठ रे जको भगवान पुत्र नी दियो, तो श्री कृष्ण पुण्य, अर हमें आज हूँ आगे आपां कदे चुगो चुगां कोई है नहीं। अब थोड़ी देर हूँ मुलेश जी, बे चिड़ो न चिड़ी पाछा आपरे माळे में आया। अर चिड़ी चोंच रे मायने बे दाणा लेन आई, अर के दोनूं बचिया है जको बे अपूठा घिरन बैठ। अर सतरा पोरा अर मानखो पक्षी-पंखेरू री भाषा में समझतो हो। अर चिड़ी देखन बोलियो, चिड़ो जी, ए आज दोनों ही बचिया है जको अपन चुगो चुगे कोनी। हाँ सा। अर पूछ्यो, रे बच्चा, काई बात है? अर थे भूखा इतनी दूर रा न चुगो नी चुगो? हाँ सा। ए देखन बोलिया, अर थे म्हारा हो माता-पिता। हाँ। अर जन्म रा दाता माता-पिता भगवान रे बराबर होवे। अर एक महीनो तक थे म्हाने इण सेठां रे घर रो अंजळ करायो है। और सेठां रे पुत्र नी, बा तो म्हाने आज ठा पड़ी। अर इतो धर्म करे, अर फिर भी भगवान सेठां ने पुत्र नी दियो, तो इण आगे अब म्हे तो मूंडे में अन्न रो दाणो लां इज कोई नहीं। चिड़ो न चिड़ी कयो, रे बचिया, थे हमजो कोनी, छोटा हो, अर जे चुगो नी चुगियो, तो भाई थारो पूरो शरीर ही समाप्त होय जाई। बचिया कयो, म्हां तो प्रतिज्ञा धार ली, अर म्हारा तो धरती झेली, पण भगवान के तो सेठां ने जको पुत्र देई, नितरी म्हे तो अंजळ त्याग देवां। अब चिड़ो न चिड़ी बात ही चिंतित होया, देखन बोलिया, थे म्हारा माता-पिता हो। हाँ सा। अर म्हे थारा बचिया हाँ, अर म्हे तो चुगो छोड़ दियो, न थे दोई है जको चुगो करो। हाँ सा। तो आ तो माता-पिता भगवान रे मन भावे कोई है नहीं। अब अठीनूं मुलेश जी, चिड़ो न चिड़ी बड़ा चिंतित होया। अर ए सारा ही आपरो, कह नी भाई, मानखा रे माई कोई एड़ी बात री अड़ी पड़े जणा आपरे समाज ने भेळो करे। हाँ सा। अर आप देख लो, कठे कोई कागलो है जको लाइट वाळा तार में झिलग्यो वे, अर एक कागलो खतम हो नीचे पड़ग्यो वे तो बठे 500 कागला भेळा होये। अर एक कागले ने कोई है जको पकड़ पिंजरे में बंद करियो वे तो बठे वो कागलां रो पूरो समाज भेळो हो जावे। हाँ सा। तो ओ एक कायदो हुया करे। अब चिड़ा है जको हुया एक न दो ही नहीं, वो कर न हजारों री संख्या में बिन सेठां रे घरे चिड़िया भेळा होये। अब पूरी बात पूछ, अर चिड़िया कयो, रे भाई, आं बचिया ने हमजावां, तो बचिया तो कयो, बस कह दी जको कह दी। अर म्हे तो है जको अंजळ लां कोये नहीं। तो माता-पिता है, कितो ही वे, तो बन चिड़ो ने, चिड़ी ने है जको मन रे माई चिंता हुई। हाँ सा। अब बे हैंग चिड़ा पूछियो, रे बचिया, थे की शरत हूँ है जको पाछो दाणो चुगणो हरू कर सको? हाँ सा। ए देखन बोलिया, थे म्हारे हो समाज रा, अर म्हे तो एक बात हूँ ई चुगो हरू करां के भगवान प्रसन्न होय, अर भगवान है जको सेठाणी जी ने पुत्र दे देवे। हाँ। तो सेठां री आत्मा राजी होय। अर भगवान है जको आंरे हामी झांके, अर सेठाणी जी रे गर्भ धारण होता ही म्हे चुगो हरू करां। अब अठीनूं है जको चिड़ा कयो, रे भाई, आपणे ही एक समाज हूँ बातड़ी बैठे कोई नी। अर आपण है जको समाज पक्षियां रो राजा है, जको पुटियो राजा है छोटकिया समाज रो। हाँ सा। भाई ये मोटोड़ा वे, जकां रा तो कई अलग-अलग है। अर वो कह नी, मोर है जको राष्ट्रीय पक्षी है न भगवान विष्णु रो वाहन है गरुड़ जी। हाँ सा। पण ए जका लेला न पीचा न चिड़िया न ए वे नी, आं छोटकिया पक्षियां रो राजा कुण बाजे के पुटियो राजा। अर हमूदो है जको 65 ग्राम इज तोल में हुवे। हाँ सा। अब ए चिड़ा 50 एक भेळा होई परा अर कयो, रे भाई, म्हे जावां जको पुटिया राजा ने बुलान लेन आइए। हाँ। अब पुटियो राजा नगरी हूँ बारले पासे एक रोड़ो काटो है जको कोई खेजड़ो ऊबो। हाँ सा। अर बिने डाळे रे माथे बैठो, तो पुटियो राजा रात रा ही वृक्ष माथे बैठो रेवतो मुलेश जी, जणा आपरा दोनूं ही पंजा ऊपर राखतो। हाँ सा। के भाई मने कणी नींद आयोड़ी वे, अर जे आकाश डिगग्यो वे, तो है जको पूरी दुनिया है जो खतम होये। अरे। अर जे म्हारा है पंजा ऊंचा करियोड़ा वे, तो आकाश ने एकदम हूँ अधर रोक दूं। हाँ सा। अब देखो, पुटियो राजा तो हगळो ही 65 ग्राम रो। अर आकाश ने ही भले वो पंजा हूँ रोकणी बातां करे। हाँ सा। ए 50 एक चिड़िया जाय परा न रामा-सामा करिया न पुटियो राजा कयो, रे भाई, आज हगळा भेळा होन किकर आया हो? हाँ सा। ए देखन बोलिया, ओ पुटिया राजा, अर एक सेठां रे घरे एक चिड़ो न चिड़ी रा है जको बचिया है। हाँ सा। अर बे आज 3 दिन होया है, अंजळ छोड़ दियो है। अब म्हारे एड़ी पंचायती अड़ी है, जको थे यूं करो, हाल परा न कीं न कीं फैसलो करो, अर नितरी बे उण चिड़ी रा बचिया है जको खतम होय जाई। अब पुटियो राजा आइन घणी समझाइश करी तो बे बचिया तो कयो, म्हे तो एक ही लिगार नी मानां। हाँ सा। अर जे भगवान प्रसन्न होन सेठ-सेठाणी ने पुत्र देवे, तो म्हे चुगो चुगां। हाँ सा। अब कयो, बोलो पुटिया राजा, थे न्याव करो। हाँ। पुटियो राजा कयो, रे भाई, अर अठूं आपां सीधा है जको सारा ही समाज भेळा हो जाओ। हाँ। जको कबूतर है, कमेड़िया है, लेला है, पीचा है, अर बुड़िया है, जका हगळा ही भेळा हो जाओ। अर कह नी भाई, एकता होई, अर एकता रो जो आपणो संगठन बणी, तो एकता में जीत होया करे। हाँ। अर आपस में जे समाज में फूट वे, तो बांरी जीत कदेई वे कोई नहीं। अब हजारों री संख्या में मुलेश जी, अलग-अलग तरह रा पक्षी, पंखेरू, सुआ, तोता, मैना, सारा भेळा होई परा। हाँ। अर चित्रकूट रे घाट माथे अर सीधा जाय परा न भगवान अंजनी पुत्र हनुमान जी महाराज रे चरणां में पड़ गया है। अब हनुमान जी महाराज कयो, रे भाई, आज थे हगळा ई पक्षी भेळा होन किकर आया हो? हाँ सा। ए देखन बोलिया, हे बालाजी महाराज, अर म्हारे इण तरीके पदमसर अर नगरी हूँ म्हे आया हाँ। हाँ सा। और एक चिड़ो-चिड़ी रा दो बचिया है, अर बे प्रतिज्ञा धार ली के भई सेठ इतो धर्मी आदमी है। हाँ। अर भगवान सेठां ने पुत्र नी देवे। हाँ सा। तो भाई म्हे है जको अबे दाणो चुगां कोई है नहीं। अब बे प्रतिज्ञा धार ली, अर जे भले एक-दो दिन चुगो नी चुगियो, तो बे तो खतम होय जाई। जणा म्हे बाबजी म्हारे पुटिया राजा ने पूछियो, जणा पुटियो राजा कयो के है जको हनुमान जी महाराज अजर-अमर है। हाँ। और 33 कोटि देवी-देवता रो, भगवान श्री राम जी रो वरदान मिलियोड़ो है। हाँ सा। तो हनुमान जी महाराज कने हालो, जको आपणी समस्या रो समाधान होये। अब बालाजी महाराज, या तो है जको अब म्हारी कोई समस्या मेटो, अर नितरी सारा ही म्हे पक्षी भेळा होई परा, अर जाय परा ने बालू नाव रो प्रजापत है। हाँ। बिने न्याव चेतन करी काले, अर बो न्याव चेतन करता ही सारा पक्षी म्हे जाय उण अग्नि रे माई संपाड़ो कर। हाँ। हनुमान जी महाराज कह्यो, रे भाई, जणा अब थे तो हाची करी हो। हाँ। अर म्हारे कने ओ फैसलो है नी, अर ओ फैसलो वे है आपणे भगवान कने। हाँ सा। तो के भाई, मैं ही पवन पुत्र हूँ जको आकाश में उडूं। हाँ सा। अर थे पक्षी हो जको थे ही आकाश में उडो। हाँ सा। अर अब मैं जको थारे हाथे हाल जाऊं। हाँ सा। अर सीधा आपां बैकुंठपुरी ने जाय परा न भगवान रा दर्शन कर। हाँ। अब मुलेश जी ए सारा हजारों री संख्या में पक्षी। हाँ। अर आगे आगे हनुमान जी महाराज पवन गुटको हाथ जोड़ न उडे है। हाँ सा। आगे ब्रह्मा, विष्णु, महेश और सरस्वती जी, लक्ष्मी जी, सावित्री जी, गायत्री जी और देवराज इंद्र और सारा ही देवता बिराजमान होय। गया है। अब जाय परा न बे सारा पक्षी भगवान हूँ, सब देवराज इंद्र हूँ प्रणाम करिया है। हाँ सा। अर देख बोलिया, रे भाई पक्षियां, थे मरतू लोक हूँ अठे बैकुंठ में किकर आया हो? हाँ सा। हनुमान जी महाराज कह्यो, आंरो पुटियो राजा है, अर पुटिया राजा हूँ थे बात करो, अर दूजोड़ा ने भाई म्हाने बात री है जको ऑथोरिटी है कोई। नहीं। पुटियो राजा कह्यो, भगवान, आज 12 महीना हूँ रेगुलर है जको सेठ है धर्मीचंद जी अर उत्तमीचंद जी दो भाई हा, तो बे उत्तमीचंद जी 1.25 मण चुगो रोज है जको चिड़िया कमेड़िया ने देवे है। हाँ सा। अर सेठां रे घरे छपरे में एक माळो है, अर उण जागा एक दो बच्चिया है चिड़े न चिड़ी रा। हाँ सा। बाने ठा पड़ी के भाई सेठ उत्तमीचंद जी रे पुत्र नी है। हाँ सा। अर बे बच्चिया प्रतिज्ञा धार ली के या तो भगवान है जको सेठां ने पुत्र देही, अर नीतर म्हे तो अंजळ करां कोई। नहीं। भगवान कह्यो, रे भाई, इणमें यूं है, अलग-अलग सब रा आप-आप रा काम हुया करे है। हाँ सा। अर जको ओ कर्मां रो लेखो जको है, ओ म्हारे कने है कोई। नहीं। तो के जिण तरीके भाई राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री अर गृह मंत्री न रक्षा मंत्री अर अलग-अलग शिक्षा मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, मुख्यमंत्री हुवे, ज्यूं म्हारे अलग-अलग सारां ने कार्य सौंपियोड़ो है। हाँ सा। अर एक जणा रे म्हारे फैसलो लेणो हारे है कोई। नहीं। तो बोलो बावजी, अर आप भगवान तीन त्रिलोकी रा नाथ हो। हाँ। अर म्हे हनुमान जी महाराज ने हाथे लाया, जणा है जको म्हाने आप रा दर्शन होया है। तो थे यूं करो, धर्मराज जी और विधाता जो बेमाता लेख लिखे है, जको बाने पूछो। हाँ सा। अब धर्मराज जी रे कने सारा ही भेळा होई परा न गया है। अर जा न कह्यो, सेठ उत्तमीचंद जी रे जको थे म्हाराज कर्म देखो। हाँ सा। धर्मराज जी है जको मुलेश जी आपरा पोथी पानड़ा सारा एक-एक पानो पलट न देख लियो। हाँ सा। पण सेठ उत्तमीचंद जी रे तो कोई संतान लिखी कोई। नहीं। अब बेमाता ने कह्यो, बेमाता कह्यो, भाई धर्मराज जी ऑर्डर देवे, अर जणा मैं है जको आगे मानखो बणाई बणाई न संसार में भेजूं हूँ। हाँ सा। अर धर्मराज जी देख न बोलिया, रे हमें कई तीन जन्म में यांरे तो पुत्र लिखियो है कोई। नहीं। पक्षी कह्यो, बावजी, म्हारी तो दौड़ आप ताई ही, अर आप हमें ना दे दी, तो म्हे तो अठू सीधा मरतू लोक में जाय परा, अर बिण न्याव रे माई जाय न अग्नि संपाड़ो कर। लेवां। अब भगवान ही देख बोलिया, रे भाई, ए जीवड़ा छोटा छोटा पक्षी है, आपणे नांव माथे ए है जको खतम हो जाई। हाँ सा। तो भाई आपां ने ही है जको पाप लागी। अर धर्मराज जी ने देख न बोलिया, ओ धर्मराज जी, थारा पोथी पानड़ा एकर भळे पाछा थे देखो तो खरी। हाँ सा। अब धर्मराज जी है जको पोथी पानड़ा चेक करता करता पूरो लेखो लियो है। हाँ सा। अर देख न बोलिया, भगवान एक बात है। हाँ सा। ए सारा पक्षी हठ झेल लियो के भाई सेठ ने पुत्र देवो। हाँ सा। तो एक भोलिये नाम रो शिकारी है। हाँ सा। बिने है जको 12 बेटा लिखियोड़ा है। अरे सा। जको एक तो बिने होगो है और 11 है बाकी। हाँ सा। जको एक बात है भाई, परमानेंट तो मैं दे नी सकूं, और 20 साल रे वास्ते सेठां ने उधारो देय। 20 साल पूरा होई, अर 20 बर रो मोट्यार होता ही बो तो सेठां रे उठू है जको बिनो हंसो निकल परो, अर सीधो पाछो बैकुंठ में आय। जाई। अर बैकुंठ में आवता ही पाछो 9वें महीने है जको भोलिये शिकारी रे घरे वो जलम लेय। ले। अब हनुमान जी महाराज कह्यो, रे पक्षियां, थारे आ बात ठीक रही। अर पुटियो राजा कह्यो, देखो, आपणी दूध न दुआरी दोनों ही रह जाई। हाँ। अर आपां सेठ रे घर रो अंजळ करां, बो चुगो लेवां हाँ। हाँ सा। अर सेठ रे है जको भाई बांझपणा रो मेणो भाग जाई। अर 20 साल तक सेठां ने है जको लड़को मिल जाई। अर आपणे सारा पक्षियां री है जको भगवान न धर्मराज जी बात राख दी। ऐसा। तो बावजी, 20 साल वास्ते आप है जको सेठ ने पुत्र दे दो, अर म्हे अठू पाछा रवाने होय। हाँ। अब सारा पक्षी है जको उठू वा बात पक्की बांध परी। अर सीधा ही है जको पाछा पदमसर नगर में आय। गया है। अब पदमसर नगर में आया न बे चिड़ा घणा हारा भेळा हुयोड़ा। हाँ सा। अर बे आ न वां बच्चियां ने केवे है, अर अठीनू सेठ न सेठाणी हामी बैठा बैठा सुणे है। हाँ सा। कह्यो रे बच्चियां, अर हमें भाई आपणे समस्या रो समाधान होगो है। हाँ सा। अर अब थे दोनूं भाई-भाई, अर दाणो चुगणो हरू कर। दो। बे बच्चिया कह्यो, नहीं सा, सेठाणी ने भगवान पुत्र देवे तो हीज म्हे तो चुगो चुगां। हाँ सा। अब सत रा पोरा हा, अर जको मुलेश जी सेठ सेठाणी बे चिड़ा चिड़ी री बात समझण लागा। हाँ सा। अब सारा चिड़ा न बो पुटियो राजा आ न कह्यो, रे बच्चियां, अर म्हे बात करी आया। हाँ। अर सेठ और सेठाणी रे तो पुत्र लिखियोड़ो कोई नी। अर भोलिये शिकारी रे भाई 11 बेटा भळे बाकी है। हाँ सा। जणा ओ सेठां ने पुत्र उधारो दियो है। ऐसा। अब आज रात रा 11 बजे अर 35 मिनट माथे सेठाणी रे गर्भ रे मायने बो पुत्र स्थापित होय। जाए। अर 9वें महीने पुत्र जन्मेला, अर 20 साल री उम्र में हुवेला, उण टेम रे माई बो पाछो खतम होय। जावेला। अब सेठ न सेठाणी हुणे, अर देख न बोलिया, थारे म्हारे बिचे सूर्य नारायण और गंगा माई री साख है। हाँ सा। अर हे बच्चियां, म्हे इत्ता पक्षी पंखेरू हाँ, झूठ नी बोलां। हाँ सा। अर अब थे थारो चुगो चुग लो, अर सेठाणी रे 9वें महीने पुत्र नी हुयो, तो म्हे सारा ही पक्षी है जको उण न्याव रे माई पड़ न देह होम। रामा। अब बच्चियां ने विश्वास आयो रे, भगवान सेठाणी ने पुत्र देही। हाँ सा। अब सेठ और सेठाणी मुलेश जी बात सुणी न मन में राजी हुया। अरे। अर सेठ देख बोलियो, सेठाणी जी, 20 साल वास्ते एकर मेणो तो भंगाई। हाँ सा। अर माया आपणे घणी है, अर भगवान है जको भाई देखो ईश्वर री कुदरत है, अर थोड़ो है जको 2 साल पहला ही लड़के रो ब्याव कर देवां, जको छोटा मोटा आपणे पोतो पोती होय है। तो आगे हूँ आगे जको पीढ़ी चालती रही, अर इत्ता पक्षियां रो देखो धर्म री जड़ हरी वे है। हाँ सा। 1.25 मण चुगो देवां जणा आपणे भगवान हामी झाकियो है। अरे सा। अर सारा देखो ए पक्षी पंखेरू कोशिश कर आपणे आशीष दी है। अर भगवान रो थोरो करियो जणा भगवान आपणे बांझपणा रो मेणो भंगाई। दियो है। अब मुलेश जी बे चिड़ी रा बच्चिया सारा ही चुगो चुग लियो है। हाँ सा। अर सेठ कह्यो रे 1.25 मण हो, जिण जगह हमें 2 मण चुगो सरू कर। दो। अब संसार री रीत हुवे मुलेश जी, अर सेठाणी जी उणी दिन है जको ऋतुपात हूँ आप सिनान कर न माथो धोयो हो। हाँ सा। अर भगवान री एड़ी कुदरत हुई, अर उणी रात है जको सेठाणी जी रे गर्भ है जको स्थापित होय। गयो है। तो अब देखो, आ एक संसार री रीत हुया करे और स्त्री ने प्रथम मास है जको संपूर्ण होता ही बा आपरे पति ने देख न बोली। हाँ सा। हे पति देव, ए पक्षी पंखेरू अर इती कोशिश कर न आपणे है जको आशीष दी, जणा भगवान है जको आपणे हामी झाके। अर ए सेठां, अब आज ओ पहलो महीनो संपूर्ण हुयो है, अर म्हारे शरीर रे मायने म्हने ऐलाण लक्षण लागे है। हाँ सा। के मैं गर्भवती होय गी हूँ। अब सेठ सेठाणी मुलेश जी बड़ा मन रे मायने राजी हुया है न गिण-गिण दिन काढ़े है। हाँ सा। वा रे भगवान, वा रे ईश्वर, अर हाथ हूँ, पांच पेरवां हूँ पुन करियोड़ो वे, वो कदई है जको ऐळो जा कोय नी। अब मुलेश जी अठीनू सेठ और सेठाणी दोनूं बड़ा खुशी-खुशी हूँ रहवे है। हाँ। अर बातां रा दिन बेगा ही जा मुलेश जी, 9 महीना होय गया है। 9 महीना होवता ही सेठां रे घरे पुत्र जन्मियो। हाँ सा। तो सेठ और सेठाणी रे तो खुशी रो ठिकाणो रियो कोई नी। अब अठीनू वे ढोल नगारा बाजा बाजे, थालियां बाजे, सोने रा सोबन थाल। हाँ सा। अर गांव री लुगायां, सखियां, सहेलियां गीत मंगल गावे है। अरे सा। के भाई आज है जको 57 साल री अवस्था रे मायने अर भगवान राजी हुया, जको सेठाणी रे पुत्र होय होय। अब अठीने मिठायां, लाडू न गुड़ न बेंचणा हरू करिया है। हाँ सा। अब धीरे-धीरे, धीरे-धीरे समय वधीतमान होयो है, 9 दिनां रो माथा धोवण करियो है। हाँ सा। तो सेठ खूब है जको, अर जिता भी जाचक हा बाने सबने दान दक्षिणा दे न राजी करिया है। हाँ सा। अर खीर और पुड़ियां बणाई परी न गांव री जिती कंवारी कन्या ही, हाँ सा, बाने सबने खीर पुड़ी रो भोजन कराय दियो है। अर बाने एक-एक दो-दो हाथ में फ्रूट, अर 1-1 रुपियो चांदी आलो बाने दक्षिणा दे दियो है। अब देखो मुलेश जी, धीरे-धीरे, धीरे-धीरे वो लड़को बड़ो हुए है। हाँ सा। अब सेठ सेठाणी ने तो ठा के भाई 20 साल रो होता ही वो जातो रही। हाँ सा। पण एकर संसार में जितो सुख वे और ओढ़ने पेरने रो, खेलने रो, खाने पीने रो, वो आपणे इण लड़के रे आपां कमी राखां कोई नी। अब मुलेश जी सेठ बड़ा कोड हूँ है जको सोने रा झांझरिया घड़ाया बीने। हाँ सा। अर हाथां रे मायने सोने रा कड़ा घड़ाई दिया है। अरे सा। अर गले रे मांय सोने री हायली बणाई दी है। अब यूं करता-करता आपने केवूं हुयो, 5 साल रो हुयो, 7 साल रो, अर 17-18 साल रो होय गयो है। तो वो घणो लाडको रेगो। अर सेठ है जको, जठे कोई वो खेलतो वे न किणी रे जे नुकसान ही कर दे नी, तो सेठ न सेठाणी जाय परा मुलेश जी, अर के भाई सा, थे म्हाने कह देजो, पण म्हारे है जको, म्हारे इण पुत्र ताराचंद ने थे कीं कहजो कोई नी। अब इतो बे माता पिता लाड राखे के भाई इणने तो है जको राम जी उमर ही 20 साल री दी है। हाँ सा। और 20 साल में भाई आपां हेत प्रेम हूँ रेवां तो आपणो ही है जको हियो पळगळ जाई, अर आपां है जको आपणे पुत्र री डोले ये। हाँ। अब एक दिन मुलेश जी वो आपरा संगी साथियां रे साथ में दड़ी, चुटिया दड़ी खेलतो हो, अर उणी नगर में एक गरीब सेठां रे एक ही लड़की। हाँ सा। लड़की कोकला शास्त्र पढ़ियोड़ी 17-18 साल री, अर उणां रे घरे वो मिणियारी माल बेचे। हाँ सा। ए चूड़ियां न मूठिया न हड़म्बी, काच न ए हिंगलू न बीजा न ए बेचे सिंदूर। हाँ सा। अब वो लड़को दोटो दियो उण दड़ी रे, अर दड़ी कासी भारी ही, जको जाय न सीधी उण दुकान रे मांई पड़ गई है। अब दुकान रे मांई पड़ी न के बे सिंदूर न कूंकू ढुळगा न बे चूड़ियां मूठिया हा जको कण-कण रा बिखर गया है। के उण लड़की ने रीस आई, अर बा लड़की है जको बे चांदी रा तार बींटियोड़ी बा बॉल ही दड़ी। हाँ सा। बा गेंद तो आपरे घरे मेल दी दुकान में, अर बारे आई, अर सेठ रे लड़का ताराचंद रो कान पकड़ लियो है। अब कान पकड़ परो, अर हाथ में एक तड़ी ही जको ले न दो ही तड़ियां मोरां रे मांई बाई है। जी है। ओ देख न बोलियो, ए लड़की, थने ठा मैं कुण हूँ? आ देख न बोली, जाणूं थने, तू है जको एरिया रो नगर रो देशपति राजा है। अर म्हारे है जको भाई तू दुकान रे मायने, अर आय न ओ हिंगलू न सिंदूर न बिखेर दियो है। अर जा थारे लाटो वे जकने पुकार ले छे। अरे सा। अब मुलेश जी वो तो लाडको रेगो, अर घरे आयो कूकतो-कूकतो। अर आंखियां रे मांयो आंसू री धारा बेवे। हाँ सा। अर उणी माँ ऊभी है न बगे न माथे, ए बेटा, आज तू इतो मोळो किकर पड़ियो? अर भाई, थारो कोई माथो दुखे, पेट दुखे, म्हारो जीव हुवे। हाँ सा। के ओ लड़को तो बोलियो कोई नी, अर सीधो ही महल रे मांई जाय, अर जको हिंगळू पायां रा ढोलिया माथे जा न ऊंधो होय गयो है। अब सेठ सेठाणी दोनूं बतलावे तो बोले ही नी। हाँ सा। सेठ देख न बोलिया, रे बेटा, अर तने सात ही गुना माफ है और थारे कैरो रिसाणो करियोड़ो है? हाँ सा। जको मने बात बताई दे बेटा, अर तू कह तो मैं थारे वास्ते आकाश रा तारा तोड़ न लाय दूं। ए बेटा, थारे मैं कोई बात री कमी नी राखूं। हाँ सा। अर थारे कई है जको भाई थने कुणी कह दियो, थने मारपीट कर दी, थारे कोई बात री है जको कमी रहगी? हाँ सा। के ओ देख न बोलियो, माँ, म्हारे कोई बात री कमी नी री। अर देख, इण चौवटे हूँ आथूणले पासे एक वो छोटो घर किणरो है? हाँ सा। तो के वो तो लाई किरोड़ीमल सेठां रो है। हाँ सा। तो बांरे बा लड़की मिणियारी माल बेचे, अर मैं जको दड़ी रे दोटो दियो। हाँ। अर दड़ी जा न बिण दुकान में पड़ी, अर बा लड़की म्हारो कानड़ो पकड़ न म्हारे दो ही तड़ियां बाय दी है। तो मैं तो या तो बिण लड़की हूँ है जको शादी करूं, अर नितरी मैं तो अन्न-जल ही है जको त्याग। ए बेटा, बा एक हा गरीब घर रो टाबर। हाँ सा। अर बांरे तो आथण हार रो रासण ही है नी। अरे सा। अर कोई छोरी गलती कर दी तो थारा पिताजी है जको जा न ओळबो देय देही। तो के माँ, ओळबा हूँ मैं मानूं नी, अर म्हारी दड़ी बा गेंद है जको ही बा छिपाई ली, अर मैं तो बिण लड़की रे साथ रे मैं ब्याव करूं तो ही मैं तो है जको भोजन करूं, नितरी मैं तो अन्न पाणी लेऊं कोई नी। अर सेठ देख न बोलिया, सेठाणी जी, मैं जाय न बाने कह न तो आऊं। हाँ सा। अरे भाई घणो ही आपणे है जको कांई ठा बा लड़की केड़ी पढ़ी लिखी है, आपणो लड़को है जको तो इणने आपां पढ़ायो हाँ। हां सा। अर बा लड़की जको मुलेश जी, भोत ही अच्छी पढ़ी-लिखी, कोकला शास्त्र पढ़ियोड़ी, अर शास्त्रां री जाणकार, अर बा तो भगवान रे बैकुंठ लोक रोजीना जा न पाछी आवे। हां सा। अर बहुत ही एक सती लड़की ही। अरे सा। अर भगवान राजा इंद्र री परी भेजियोड़ी ही। हां सा। तो बा तो सर्वगुण संपन्न ही, बीन में कोई बात री कमी ही कोई नहीं। अब सेठ उत्तमीचंद घरूं रवाने हुया, अर सीधा चौवटे रे मांय जाई परा न किरोड़ीमल रे घरे आगे जा न आवाज लगाई। जी है। अब मुलेश जी, सेठ जी जाई परा न आवाज लगाई, किरोड़ीमल जी बारे आया है। हां सा। तो ए तो उत्तमीचंद जी तो नगर सेठ हा न बहुत ही धनवान आदमी, पंच आदमी हा। हां सा। अरे वो किरोड़ीमल आ न के, ओ हो हो, आवो राम राम सा, पधारो, पधारो, पधारो। अरे उत्तमीचंद जी, हुकम, आज म्हारे घरे। अर आप इत्ती तकलीफ देखी, अर जे कीने ही हाथे हमचार मेलता, तो मैं तो आपरे कने आई। के कोई बात नहीं है किरोड़ीमल जी। अर मैं भाईड़ा आज आपरे कने एक काम आयो हूं। अर जे नी नटो, जणा तो म्हारी बात रेई। बोलो। के बोलो कांई? अर आपरे एक लड़की है, अर म्हारे लड़के रे हाथे बीनो रिश्तो कर। अर किरोड़ीमल मन में राजी हुयो, वा रे भगवान, आंरे तो आगो दियो पूठो पड़े, कोई बात री कमी नी। हां। अर मैं हाव गरीब स्थिति रे मांयने फिर-फिर न हल्दी धाणा न मिरचां बेचूं। हां सा। म्हारी बेटी, अर एक ही लाड की बेटी, न आंरे सेठां रे घरे जाई, जणा कोई बात री कमी रे कोई नहीं। अब अठीनूं मुलेश जी, जाय न आपरे घरधणियाणी आगे बात करी, अर घरधणियाणी देख न बोली, ओ पतिदेव, हागे गांव में ही रेवां हां। हां सा। अर आपणे बाई फूलकंवर है जको बीन लड़के ने ओळखे तो है ही। हां सा। पण भाई, कीं तो बाई री है जको आपां राय लेइये। हां। अब उण बाई फूलकंवर ने कह्यो, आ देख न बोली, पिताजी, अर थे म्हारा माता-पिता हो, अर राजा विश्रल है जको पदमा ने मोर लारे मेली। हां सा। तो ओ तो सेठ उत्तमीचंद जी रो बेटो है, कोई बात री घर में कमी है कोई नहीं। पण मैं उण लड़के हूं ब्याव जद ही करूं के म्हारी एक शर्त है, बा शर्त जे हेंग घर रा मंजूर करे तो हूं लड़के रे साथे परणीजूं। हां। अब किरोड़ीमल जी आ न केयो, सेठां, अर म्हारी लड़की आपरे लड़के ने परणाई देवां, बहुत ही अच्छी बात है, पण म्हारे लड़की री एक शर्त है। हां सा। बा शर्त आपने और सेठाणी जी ने न आपरे लड़के ने मंजूर हुवे, तो मैं जको 5 दिनां रे मांय-मांय ब्याव कर। तो कयो भाई, अर जो शर्त है तो मैं जाऊं म्हारे घरे, म्हारे लड़के ने और म्हारे सेठाणी ने दोनां ने मैं बुला न लाऊं। हां सा। अर थारे इण लड़की हूं है जको मैं बात कर। तो बो लड़को तो एक ही प्रतिज्ञा धारी के मैं तो परणीजूं तो बीने ही परणीजूं, म्हारो बो कान पकड़ न बा दो है जको तड़ी क्यूं बाई? हां सा। अब वो लड़को, अर वो लड़को ताराचंद न बीनी माता बा सेठाणी, अर सेठ तो बठे ऊभा ई जा। हां सा। अब उण लड़की ने कह्यो, ए बेटा, म्हारे तो एकाएक ही लड़को भगवान दियो बुढ़ापे में। हां सा। अर तू बेटा म्हारे घर री बहू बणी, तो है जको थारे बेटा कोई बात री कमी राखां कोई नहीं। आ देख न बोली, माताजी, आ तो बात है सही, पण म्हारी एक शर्त है के या तो मांग लो आप दिन। हां सा। अर या मांग लो रात। अरे सा। मैं आपरे लड़के रे साथ रे मांय है जको ब्याव तो कर लेऊं। हां सा। बा लड़की देखियो रात ए मांगे कोनी, क्यूं हाऊजी रे जको बहू दिन रा धंधो करे जणा बढ़िया रेवे। हां सा। तो मैं दिन-दिन तो थारे घरे रेवूंला और रात रा मैं पाछी म्हारे पिताजी रे घरे आई। हां। आ बात थाने मंजूर हुवे तो मैं ब्याव कर लूं। अर नीतर है जको म्हारे ओ रिश्तो बैठे कोई नहीं। अब मुलेश जी, सेठ-सेठाणी जाण्यो रे, 18 साल रो तो हुग्यो, अर अबे ईना 2 साल बाकी रिया है। हां सा। 2 बरसां हूं ईने तो आयु पूरी हु जाई, लड़के ने तो ईने जाणो पड़ी। अर आपां आ बहू केवे जीमें आपां बात मान। ना। अब सेठ-सेठाणी और बो लड़को देख न बोल्या, लड़को के भले ई आ के जकी मने शर्त मंजूर है, पण मैं ब्याव तो करूं तो ईनूं और ईनूं करूं। हां सा। अब उण लड़के ने जको हाथों-हाथ बीने केणा हूं जाय परा, अर बढ़िया बींद राजा बणाई दियो, संगी साथी दोस्त बीजा आई परा। हां सा। अर घी रो दस्तूर कर नाठी नो ढोल बाजा बाजे, सेठां रे कोई कमी नी। हां सा। सेठ कयो एड़ो ब्याव करणो के के तो इण नगरी रो है जको राजकुमार परणीजियो। हां सा। अर के दूजे नंबर अब म्हारो लड़को ताराचंद परणीजी। अरे सा। अब बहुत ही अच्छा गुळ मंगळीक बेंचे न जीमण बणावे है। अर आपने केवूं मुलेश जी, वे है जको किरोड़ीमल जी ढमका पांचूं रो ही नेड़ो ज ब्याव राख दियो है। अब अठीनूं बातां रा दिन बेगा ही जा, ढमका पांचूं रा ब्याव बीजो कर-करा न रिया न वां खने ही जा जको बरात घोड़े माथे बे गिया। हां सा। अर पाछा है जको आपरे बीने है जको ले न आईग्या है। हां सा। अब बींदणी ने घरे आगे लाई परी न बढ़िया अच्छी बधाई है। हां। अर बधाई परी न बढ़िया गीत मंगळ गावे न लुगायां ने गुड़ बेंचियो, सेठाणी बड़ा राजी हुया। हां सा। अर बेटे री बहू घरे आवे, जण हाऊजी राजी तो पछे हुवे हीज है। हां सा। अरे धिन घड़ी धिन भाग, भगवान है जको इत्ता सालां हूं आपां ने पुत्र दियो। हां सा। अर अब आज बहू आई है, अर सेठ-सेठाणी मन में जाणे 2 ही साल ए बहू न बेटा न आपणे आगे है। हां सा। अर 2 साल हूं ओ लड़को ताराचंद तो है जको भगवान राम जी ने प्यारो होय जाई। अब मुलेश जी, बातां रा दिन बेगा ही जावे, बा दिन रा सुबह अर भखावटो वे उण टेम में बाहर आवे। हां सा। अब सासरे आई परी अर धंधो घणो ही करे और आपरे हऊ होरा री सेवा करे। अब मुलेश जी, बा बहू बहुत ही समझदार लड़की जको सासू ससुरा री सेवा करे। हाँ सा। अब धीरे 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 समय वदीतमान हुयो। अर अठीनू कांई है कि दिन दिन तो मुलेश जी बा रेवे आपरे सासरे। अरे सा। और के भाया, सूर्य अस्त होई बिनू 10 एक मिनट पहला सासू ससुरा हूँ आज्ञा ले परी। हाँ। अर आपरे पतिदेव ने कह, अर सीधी उठू है जको आपरे पीर रवाने होये। रवे। अब बा पीर आय परी, अर बढ़िया नावा धोवी कर न बढ़िया अलग आपरा उत्तम वस्त्र पैर परा। हाँ सा। अर राजा इंद्र री परी वे ज्यूं 16 सिणगार सज परा। अर नगरी हूँ बारले पासे एक महादेव जी रो मंदिर बणियोड़ो। अरे सा। अब उण मंदिर रे कांई उलोड़े बळे जको एक डूंडो, छोटी न्याव पड़ी लकड़ी री बणायोड़ी। हाँ सा। जणा ऐन उण नदी रे किनारे पुगे, उठे मुड़े सी चार मार्ग इकट्ठा होवे। अरे सा। चौरायो फंटे। हाँ सा। अब आ लड़की जाय ने उण किनारे कने ऊभे के बेड़ी री बेड़ी तीन लड़कियां है जको भळे आण ऊभे। अरे। तो अब जे 50 आदमी भेळा उगावे तो पछे बे चारूं एकट होया पछे बाने कोई ओळख नी सके। हाँ सा। हागे मायली तो ड्रेसां, अर भगवान री कुदरत जको बांरो चारां रो ही चेहरो मिले। हाँ सा। अब बे च्यारूं ही बिण डूंडे में बैठ न छोटी एक नंदी है जको बा पार कर। हाँ सा। अर परले हेड़े महादेव रो मंदिर, महादेव रे मंदिर रे आगे जको जाय न ऊभी रेवे। हाँ सा। ऊभी रही परी चारूं हाथ जोड़ न अरदास करे, हे भगवान, और म्हे है जको हमें आपरे बैकुंठ लोक अर देवतां रा राजा इंद्र रे आगे नृत्य करने वास्ते है जको तैयार होये। सही, हाँ। इत्तो केवतां ई मुलेश जी, पुष्पक विमान आवे एक, भगवान रे घर री पालकी। हाँ सा। बिण विमान रे मांई ए च्यारूं है जको बो फरिश्तो बैठाई परो, आं चारां ने न बठे ले जावे। हाँ सा। बठे 33 कोटि देवी देवता रे आगे जको बढ़िया अच्छो नृत्य करे। हाँ सा। अर ज्यादा ही अच्छो नृत्य करे, जणा बे देवता सारा ही विराजमान होयोड़ा, अर बे प्रसन्न होय परा न बाने बो पुरस्कार देवे। हाँ सा। कोई भाई है जको मोहर दे सोने री, कोई हीरो पन्नो देवे, कोई अंगूठी देवे, अर कोई पायजेब देवे, जो भी बांरे कने रकम वस्तु हुवे, बा बिने है जको इनाम दे। देवे। जो परी चारा मुँह हकरी नाचे, बिने वो पुरस्कार मिले। हाँ सा। अब यूं करता करता मुलेश जी, अर अठीनू है जको मन में विचार करियो सेठ सेठाणी के 20वीं साल बच्चे ने लागी है। हाँ सा। अर 20 साल पूरा होते ही तो ओ जातो रही। हाँ सा। अब 3 दिन है न बाकी रिया। हाँ सा। अर एक दिन आ बींदणी है जको पाछी दिन रो बदान न आपरे पीर रवाने होय गई है। आ रवाने हुई, अर उण टेम रे मायने आपने केवूं मुलेश जी, सेठ और सेठाणी रे आ जा न प्रणाम करण लागी। हाँ सा। के सासू जी, अर आप मने हुकम देवो तो मैं है जको मारे पिताजी रे घरे जाऊं। हाँ सा। अब आ रवाने हुई उण टेम रे मायने उतमी चंद जी सेठां री सेठाणी रे और सेठां रे दोनां रे आंखियां में अश्रु धारा बेवणी हरू होय गई है। अर लड़की देख न बोली, ओ सासू जी, आज हमें लगभग 2 साल होण लागा मारो ब्याह होया ने। हाँ सा। अर मैं रोज है जको मारे पिताजी रे जको घरे जाऊं शाम रा। हाँ सा। दिन थाने दियोड़ो है न रात मारे पिता रे घरे मने दियोड़ी है। हाँ सा। तो आप रोजीना मने हंस न मने बीर करो, अर आज थे दोई मारा सासू और ससुरा माता पिता समान हो। हाँ सा। अर इतो विरह रो आंसू आपरे क्यूं आयो? हाँ सा। इतो केवताई मुलेश जी सेठाणी भू भू रोवणी हरू होय गई है। ए बेटा, लड़को गियोड़ो है हमें बारे, अर बिने मैं जो कोई इण बात रो पतो लगावां नी, तो के नी खुद री मृत्यु रो खुद ने के देवे, तो होड़ उठ न मर जावे। तो ए बेटा, 20 साल पूरा हुए, 3 दिन बाकी रिया है। हाँ सा। अर मैं थने आइज बात केवां के तू है जको भगवान ने अरदास कर, अर मारे इण बच्चे री लंबी उमर री कामना मांग ले। हाँ सा। इता बरस तक मैं थारूं बात छिपाई ली, पण हमें तने मैं साची बात बतावां। हाँ सा। के मारे है जको ओ धर्म करना उण आशीष हूं भगवान माने पुत्र दियो। अर अब इणा 20 वर्ष पूरा होते ही ओ पाछो है जको इणो हंसो निकल जाई। आ देख न बोली, ओ सासू जी, मारे मायने थे धर्म धक्को करियो। हाँ सा। एर मने थे पूरी बात बताई कोई नी। एर मारो तो सिर्फ 2 साल रो ही सवाग रेवे। एर थे मारे माई धोखो कर दियो। उण टाइम मैं कयो, बेटा, थने 2 साल हुया आवती ने, मारे मन रे मायने दोनां रे विचार आयो के इण नगरी रे मायने समझदार, भगत और पतिव्रता नेम राखण आली थारे मुकाबले कोई दूसरी लड़की है कोई नी। अरे बेटा, तू बहुत ही समझदार और घर घराणा री है और धन्यवाद है थारी बिण माता ने जको थने जन्म दियो है। हाँ सा। अरे बेटा, मैं छाने छुप छुप न थारी परीक्षा ले ली के थने मैं परणायो मारे लड़के ने, तो बेटा, थूं बिने भगवान और पति माने है। हाँ सा। और इण संसार रो सुंदर हूँ सुंदर पुरुष, धनवान पुरुष कोई भी है, तो बिने तू भाई और पिता रे समान समझे है। हाँ सा। तो बेटा, एड़ो पतिव्रता रो नेम राखे, बिणी तो भगवान ही अरदास सुणी। हाँ सा। अर बेटा, तू है जको ईश्वर ने अरदास कर, अर तू है जको मारे इण बेटे री कोई तरीके उमर बधाई दे। आ कयो, सासू जी, आ तो भगवान ईश्वर रे हारे है। हाँ सा। पण थे मारे मायने दगो करियो, पण अब मैं जको भगवान रे दरीखाने नृत्य करने वास्ते जाऊं। हाँ सा। और सेठाणी देखन बोली, बेटा, तू ईश्वर ने अरदास कर, तू कई है जको ऊब छठ रा न, तीज रा न, हुरज रोटा न, गणगौर न, कई तू व्रत राखे है। हाँ सा। तो भगवान हीज कोई बेड़ो पार करी, एर तो ईज पार हुवे, नितरी हुवे कोई नी। अब आ लड़की सासू सुसरा को प्रणाम करन आपरे पिता रे घरे जाती री है। हाँ सा। अब मुलेश जी, आ नहाई धोई ने एकदम त्यार होई, सोला सिणगार सज परा। हाँ सा। अर रवाने हुई, अर उण दिन ओ लड़को देखियो, रे आज इतो टेम हुयो, 2 बरस हुया, आ जावे कठे है? हाँ सा। आ रात भर तो आपरे पिता उठे नी रुके। हाँ सा। तो आज मैं इणी परीक्षा लूं कि आ किण जगह जावे। अरे सा। तो मुलेश जी, सेठां रो लड़को, सेठ बिने है जको पाठशाला में पढ़ावता। हाँ सा। और नगरियों बारे एक बहुत ही अच्छा महात्मा जी रेवता जको संगीत विद्या सिखावता। हाँ सा। जको कई के ए वीणा न ढोलक न तबला न नगारची न बजावता। हाँ सा। सेठ कयो, रे मारे इण बच्चा ने बढ़िया ढोलक और तबला रो अच्छो वादक बणाई दो। हाँ सा। तो लड़को बो ढोलक और तबलो एड़ो बजावतो के एक बार तो है जको तानसेन नहीं है जको लारे राख दे दो। अब मुलेश जी, बो लड़को उण दिन छाने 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 आपरी पत्नी रे लारे लारे रवाने हुयो। हाँ सा। बा आपरे पिता रे घरूं सिणगार सज न रवाने हुई नी। हाँ सा। अब अंधेरी रात में 10 पांवडा बांटकां में लारे लुकतो लुकतो। अर अठीनूं चांद रो चांदणो हुयो। अर उण नंदी रे कने जावतां ई बा एक तो बा ही, अर तीन लड़कियां बिण जेड़ी जेड़ी दूजी आय रही है। अर ओ छाने छाने एक झाड़ी रे लारे ऊबो देखे, आ रा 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 रा, ए तो च्यारूं एक तरह री फोटोकॉपी बण गई। हाँ सा। अर हमें मारी बा पत्नी जकी है, मारी ओळखणा में आवे कोई नहीं। पर हमें इणूं आगे ए च्यारूं कांई करे जिको आपां देखां। हाँ सा। अब ए उण डूंडे रे मांय बैठ नंदी पार करण लागी। अर ओ लड़को तो तिरणो जाणतो हो। हाँ सा। ओ झापड़ा मारतो मारतो है जको नदी पार कर अर उण मिंदर लारे जा न लुक न बैठ गयो है। अब उण मिंदर रे लारे बैठो, अर अठीनूं भगवान रो फरिश्ता है जको विमान ले न आया। हाँ सा। लो परियां, अर फुर्ती करो जको भगवान रे आगे नृत्य करणो है। हाँ सा। अब ए च्यारूं बिण विमान में बैठी, अर ओ दौड़ परो न है जीवण जीवण ने विमान रे चेसिस रो पायो पकड़ लियो है। अब मुलेश जी, ऐन बैकुंठ रे आगे पूगा न ओ उतर न लुक गो एक तंबू रे लारे। हाँ सा। अब अठे नृत्य करियो न के वो तबलो बजावणिया ने नींद आवे। हाँ सा। नींद आवण लागी न ओ केयो, भाई साहब, हो ले मैं बजाऊं, उठे भीड़ भड़ाको घणो हो। हाँ सा। ओ बजायो न बे हकरी नाची, अर केयो मांगो परियां इनाम मांग तूठा, बचन फिरे नहीं पूठा। हाँ सा। परियां देख न बोली, सा विचारो तबलो हकरो बजायो जो इण तबलची ने दे दो। हाँ सा। के भगवान रे खने लक्ष्मी जी बैठा जो चिटू मोजड़ो बीं ने दे दियो है। अब उठूं वो नृत्य पूरो हुयो न पुष्पक विमान रवाने हुयो, वो तो पाछो हागे चेसिस रो पायो पकड़ अर नीचे उतरतां ही मिंदर लारे लुक गयो है। अब आ लड़की आपरे पिता रे घरे गी, अर ओ लड़को आपरे घरे जा न सोय गयो है। दिन उगो न आ लड़की मुलेश जी आई, अर ओ लड़को नींद में सूतो, तावड़ो चढ़गो खासो। हाँ सा। आ कयो, कंवर साहब, आज इतनी देर कीकर सूता हो? अरे सा। अर के इने जंजेड़न जगायो न, ओ देखियो रे, हमें सीधी बात तो कहणी नी। ओ कयो, हे, एलो मने एड़ो बढ़िया सपनो आवतो हो। हाँ सा। अरे थे मारो सपनो तोड़ दियो हो। अरे केड़ो सपनो आवतो? के मैं जाणू थे अटू है जको थारे घरू रवाने होया पिता उठू। हाँ सा। जणा मैं लार लारे बियो, अर मिंदर रे खने एक विमान आयो न विमान में थे बैठन सुरग में गी। हाँ सा। ए सुरग रे मांई थे चार जणियां जान नाची। अर जणा है जको भगवान प्रसन्न होन कयो, भाई मांग इनाम। हाँ सा। जणा चिटू मूंदड़ो दियो, जणा थे देखन बोलिया के ओ तबला बजावे जकने दे दो। हाँ सा। जणा बिन तबला वाला ने बो मूंदड़ो दियो, न उण बाद में थे मने जगाई दियो जो मारो हपनो टूट गयो है। अर के ओ डावड़ी जेब रे मांय हाथ घातन कयो, ओ मूंदड़ो हो? हाँ सा। के बा लड़की जाणियो रे पति देव ने ठा पड़गी। हाँ सा। अर ए हाथे हा। अरे सा। जित्ते इनी माँ आन देखन बोली, बेटा, मैं कया हूँ कांई वे, अर ओ लड़को है जको ताराचंद हुणे है। हाँ सा। अब इनी उम्र बधावणी थारे हाथ में है। अर बेटा, जे भगवान कनू वरदान मांगे है, तो मारे बेटे री उम्र बध जाई। आ देखन बोली, सासू जी, आज थारे बेटा ने कह देजो, ज्यूं राते हालिया नी बैकुंठ में, हाँ सा। ज्यूं आज छाने लुकन हाल जाजो। हाँ सा। अर भगवान मांगणो कही, जणा मैं बार कनू बचन मांग लेहूँ। अर बचन मांगू, जणा भगवान कही, ए बचन, जणा मैं कहूं, मारे पति री है जको उम्र 120 वर्ष री करो। हाँ सा। जणा है जको मारो सुहाग अमर होय जाई। अब मुड़ेसी दूसरे दिन हागे बा स्टोरी बणाई परी। अर नंदी पार करन कयो, मारे हाथे बे परियां बन ठा मती पटक जो। हाँ सा। ए च्यारूं ई विमान में बैठी नो है, जको सेठ रो लड़को पुष्पक विमान नो पायो झेल परो अर सीधो बैकुंठ में जातो रियो है। हाँ सा। आगे बो पांगलियो बैठो बैठो तबलो बजावे। अर ओ कह्यो, भाई थे काया होयोड़ा, थारा हाथ दुखे, म्हने दो कनी। हाँ। अर ओ जो तबलो हखरो बजावतो हो। अरे सा। अब फुल स्पीड हूं कई मात्रा हूं बजायो, 8 मात्रा केरवो बजायो है। हाँ सा। अर अठीनूं डबल थप्पी लगाई है। हाँ सा। ए नृत्य करियो ने देवता सारा प्रसन्न होया, वाह भाई वाह, वाह भाई परियां, वाह भाई परियां। हाँ सा। मांगो। जणा कह्यो, बाबूजी बचन दो। अरे सा। अर मुलेश जी, बचन मांगिया जणा कह्यो, म्हारे पति 3 दिन उमर है, अर म्हारे पति री 120 वर्ष री उमर करो। हाँ सा। भगवान कह्यो, ए परियां, थे म्हारे में धोखो करियो। हाँ सा। जणा मुलेश जी, भगवान कह्यो रे भाई, बचन दिया पछे टूटे नहीं। हाँ सा। जद सारा देवता मिल परा अर बिने सेठ रे लड़के री 120 बरस री उमर कर दी है। कोई 6 महीना दिया, कोई 5 साल दिया, कोई 12 महीना दिया, कोई 10 साल दिया। अर बा देखो पतिव्रता अर खानदानी स्त्री, जणा पति री उम्र 120 वर्ष री होगी। अर पाछी आई ने सीधी आपरे जको सासू सुसरा रे कने जाती दी है। कह्यो, हाऊजी, म्हारी हमें आ प्रतिज्ञा पूरी होगी, अब मैं थारी सेवा करूं और म्हारे और कीं चाहिए कोई नहीं। तोड़ा इण बात रो अर्थ होवे मुलेश जी, जो पतिव्रता स्त्री हुवे, बा पति री उम्र बधाई दिया करे। हाँ सा। और जो धर्म करे तो बो धर्म कदी एळो जावे कोई नहीं। और इण तरीके आ सेठां ने भगवान धर्म करणा हूं पुत्र दियो। अर बा पूरा पक्षी पंखेरुआं री आशीष लागी। और बढ़िया आपरी एक एक घड़ी लाख लाख रुपिया री काढ़े। हाँ सा। बोलो सियावर रामचंद्र भगवान की जय हो।